Ladies and gentlemen, for the 7th match of the first round, we have Mr. Shubham Iroji Patil, all the way from Karnataka, in red waistband, taking on Mr. Zenityo Kinso from Angami community. Utrünye tüce, lütso Karnataka lü taküta na uchi tüla zü zo le uko ma zo. Hini künü kübasa le, künü sü kütoni, küzone vadeo chepha kümüre sü do, puche tho, tsühüre, chizo, chepha kümüza sü do. Hini poi kürde dano yo. Both wrestler, okay. Süsao le künü sü küto, nine match le rüzü sü küto ni. Loveo di vadeo chepha kümüre sü do. Puche tho. रेफरी के निर्णय के मुताबिक प्रथम बाउट में मिस्टर जेनित्यो खिंसो के पक्ष में गया। सेकंड बाउट और खेलेगा। Mure sü do, puche thoyo, küve tho, ve ro, chepha kümüza sü do. Por lira pode. Püsa to, tetseo, no concrete to za püzü dome. First aid. Take rest, take rest. Aram. रेफरी ने निर्णय दिया है कि दूसरा बाउट में मिस्टर जेनित्यो खिंसो को घोषित किया गया। अभी खिलाड़ी होगा शुभम इरोजी पाटिल, कर्नाटका, वर्सेस सेंटिलोंग इमचेन। शुभम इरोजी पाटिल ने रेड वेस्टबैंड पहनेगा और सेंटिलोंग इमचेन ने ब्लू वेस्टबैंड पहनेगा। सागर फ्रॉम दिल्ली और संबाईजी बालू परमोजी इसके बाद खेलेगा, इसलिए आग्रह है कि आप दोनों भी तैयार हो जाए। Mi lakaba wa, ze mi ke tui, chirap chile, ze pokhayo. Tha puko, hibi no vo, uko resolution mu lüpsü va kütsü na, hüpemi ko shi, uko peu lüpsü va kütsü bi no. Müi sü puko, po ulü ku de thi kütsü pü. Mhaphimi ko mese sü yo. Referee decision khi küzü atsa hi Rachephe Müngo pfü kübe Sentilong Imchen nü wala. Atsa meno kübe hi Rachephe kaha pfü kübe hi Shubham Iroji Patil, un Karnataka wo, pü küzü ze Sentilong Imchen, un Aomi. Referee decision khi küzü atsa hi nano kinhe dolo Shubham Iroji Patil Karnataka wo küzü un walo da. 1 minute pass. Action, action. Urali ko hi, vo künü küva ko hi, puko kükho künyi se mo ngütsü pülü ba. Nano kütsü dolo, Rachephe Müngo pfü kübe Sentilong Imchen nü wala.